Sini honom ni kumain. Basta na, basta. Basta, basta. Basta. Situ mo'na 15. Situ mo'na 15. Uchan. Uchan, uchan. We gotta go inside. We gotta go inside.